Go, go, go! What? What the hell? Hey, what happened? Come on! Oh no! Okay, let's go! Go, go, go! Yeehaw! Oh no! Aha! Okay, let's go! Here we go! Okay, okay. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Yay! Let's go! Yippee! Here we go! Oh, okay, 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 okay. Hey, hey! Come on! Okay, okay. Aha! Yay! Go, go, go! Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Here we go! Ooh! Go, go, go! Whoa! Come on! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Whoa! Yeehaw! Oh, okay, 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 okay. Okay, okay. Go, go, go! Aha! Ooh! Let's go! Okay, let's go! Okay, okay. Come on! Oh, okay, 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 okay. Come on! Hey, hey! Okay, okay. Hooray! Hooray! Okay, let's go. Yeehaw! Yippee! Hooray! Here we go! Oh! Aha! Yay! Okay, let's go! Come on! Oh no! Oh my gosh! What the hell? Oh my gosh! What? Oh no! Come on! Oh no! Aha! Okay, let's go. Woohoo! Let's go! Here we go! Okay, okay. Hey, hey! Here we go! Hey, hey! Okay, okay. Okay, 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 okay. Here we go! Oh my God! Woohoo! Okay, okay. Yeehaw! Holy moly! Hey, hey! Here we go! Here we go! Come on! Come on! Hey! Come on! Huh? Oh my gosh! What the hell? Hey, what happened? Oh no! Hey! Come on! What? No way! Oh boy! Oh my gosh! Oh no! Aha! Oh! Hello! Oh! Ah, okay. Come on! Okay, let's go. Come on! Holy moly! Oh! Let's go! Aha! Let's go! Come on! Hey! Hey, what happened? Okay. Let's go! Go, go, go! Hey! Let's go! Come on! Oh boy! Yeehaw! Come on! Holy moly! Hooray! Hooray! Aha! Okay, let's go. Yay! Come on! Aha! Aha! Let's go! Okay. Woo! Let's go! Come on! Okay, let's go. Yay! Come on! Let's go! Oh boy! Come on! Let's go! Go, go, go! Yahoo! Thank you! Bye-bye! Okay, let's go! Hooray! Hooray! Yahoo! Uh-oh. Uh-oh. Huh? Oh no! Holy moly! Ay, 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 ay! Hey, what happened? Aw. Yeehaw! I need your help. Okay. Come on, let's go. Go, go, go! Hello, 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 hello. Come on, let's go. Hey, hey! Yeehaw! Ay, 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 ay! Thank you. Okay. Bye-bye. Aha! Okay, let's go! Yoo-hoo! Yeehaw! Bye. Hey! Come on, let's go! Wow! Here we go! Hello! Oh no! Come on, let's go. Let's go! Okay. Here we go! Yeehaw! Bye-bye! Bye-bye!